Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Калык фронтлэн Удмуртиысь ёзэсэзлэн азьветлӥсьёсыз Вотка карысь сюресъёс вылэ рейдэн потазы. Туннэ нуналлы ОНФ-лэн карта вылаз Удмуртиысь сюресъёслэн 129 люкетъёссы пыртэмын. Соос пӧлысь 53-ез Ижкарысь, 40-эз Воткаысь. Рейдэ пыриськизы Вотка кар администрациын ужасьёс но. Кыӵе Вотка ёросын сюресъёс? Умой тодо таксистъёс, ӵемысь соос питранъёссэс пасяло, паньгато, бамперъёссэс пилило. Авариос но луыло. Таксиын ужасьёслэн верамзыя, сюресъёсын гопъёс вылын гопъёс. Кылем арын сюресъёсты тупатъяны Вотка карын 40 миллион манет висъямын вал, нош валлян арын 82 миллион. Арлы быдэ уксёлэн быдӟалаез кулэсме. Соин кӧня коньдон сомында ик лэсьтэмын, шуо кивалтӥсьёс. Удмуртиын урод луэм сюресъёслэсь картазэс кылдытон бордын шаерысьтымы автомобилистъёс толэзь пала ужало ини. Трос пырисько Вотка ёросысь. Татысь 40 аварийной шуиськись интыос картае пусъемын ини. Эмчилэн янгышъёсызъя Сюмси ёросысь нылкышно улонысь кошкиз. Кызьы ивортэ Удмуртиысь прокуратура, Сюмси эмъяськонниысь терапевт дорын со шоканэз пытсаськемезлы но гадез ӝуамезлы ӝожтӥськем. Эмчи кулэезъя эскеронъёс ортчыны косымтэ. Нош сое кардиолог но невролог доры ыстоно вылэм. Кышномурт Уваысь реанимациын сюлэменыз кутыса кулӥз. Эмчиез куинь арлы пытсэт сьӧры келяны быгатозы. 14-тӥ оштолэзе онкодесант Ува каргуртын ужалоз. Тодады вайытом, тазалыкез эскеронъя акци кылем арын ужзэ мытӥз. Таяз арын онкодесант вуылӥз ини Кез но Яр ёросъёсы. Ужрад ортчытӥське пыктос висёнъёсты шараян, калыклэсь тазалыкезлы саклыксэ будэтон вылысь. Ува ёросысь Ува Тукля гуртын сюрслэсь ятыр улӥсьёс пӧлысь тямысэзлэн пыктос висёнэз шараямын. Гуртысь ФАПлэн ужамез сярысь таяз возьматонамы. Та висён туж секыт, кышкыт, и трос калыкмы висьыло али со висёнэн. Ува ёросысь Ува Тукля гуртысь ФАПын ужасьёс лек пыктос висён сярысь котькуд висисен кенешо, одно ик анкета гожтыто. Ӵапак анкета пыктос висёнъёсты кутскон азязы шараянъя нырысетӥез вамыш луэ. Агафья Филимонова сюл но ӝуж висёнъёсъя юанъёслы валэктонъёс сётыса тямыс балл люказ. Со трос, валэктэ эмчи. Кышномуртлэн тазалыкез пыр-поч эскеремез кулэ каре. Агафья Петровна уг пумитъяськы, диспансеризация со ортчиз, пыктос висёнъёслэсь утиськон амалъёсты но тодэ. Тросгес поръяно турттӥсько, киуж борды кырмиськисько, сиён карисько, со пала та пала ветлӥсько но кужмо курасько асме. Секыт учко, кытаз чылыктӥсько нош ик тани, трос утялто. Али Ува Тукля гуртын лек пыктос висёнэн тямыс адями учётын сылэ. Кылем арынлэсь со ятыргес, пусъё ФАПын. Висёнъёсты кутскыку шараяны юрттэ туала оборудованизы. Сое вайизы кылем арын выль медпункт пуктэмзы бере. Гуртэм юртын калык сюлэмзэ эскере, вирысь сакырзэ чакла, мугор секталазэ мерта. Кылдытэмын луонлыкъёс нылкышноослэсь тазалыксэс пыр-поч учкыны. Первый ар туж секыт вал ужаны. А туэ прямо вот валаськом ини, что калык ачиз лыктэ мыныны провериться кариськыны. Ми шумпотком. Или милям медпунктмы выль луиз, может, со понна даже, ну, лыкто калык, лыкто ми доры. Ми совет сётком, вераськом, кызьы лечиться кариськыны. Бадӟым саклык вылтырлы. Мугор вылысь потосъёсты шараянъя выль тодон-валан басьтӥзы Ижкарын тулыспал толэзе пыктос висёнъёслы сӥзем конкурсын. Тазалыксэс эскерыны пумитъяськисьёсты Ува Тукляысь эмчиос кужмысь нуо. Ми озьы ик ужаськом, вань ук всякой калык, социальной сферы калык, ну, бомжъёс но вань. Ми часто карком, флюорография но нуллӥськом, тани автобус, транспорт курком. Планъя таяз арын 125 гуртоос диспансеризациез ортчыны кулэ. Туннэ нуналлы 35 адями тазалыксэ эскериз ини. Нош 14-тӥ оштолэзе Ува ёросы Ижкарысь онкодесант вуоз. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын буре ваёзы батыр улосчиосмес. Быдӟым тылож вакытэ восточно-прусской операцие пыриськем ожгарчиосты. Отын шаерамы кылдытэм куинь дивизия ожмаськиз. Батыръёс пӧлын вал тодмо удмурт гожъяськисьёс но: Михаил Лямин но Михаил Петров. Писатель-документалист Николай Кузнецов кичӧлтэмъя ортчись пумиськонъёс ӟеч сямлы пӧрмизы ини. Со просто миленым сотрудничать каре. Партнёрство милям туж кемалась ини, туж прочной. Пӧртэм мероприятиос ортчо, котькуд ар милям ортчо мероприятиос, сӥземъёсты, например, освобождение Кёнигсберга, ещё кыӵе ке операциосты. В общем, котькуд ар маке но, маке но ми ортчытӥськом соин ӵош. 90 сюрс пала нылпиос туэ лагерьёсын шутэтскозы. Соослэсь каникулъёссэс кышкыттэмлыко карон понна кужмоятэм амалъёс кутӥськозы. Лагерьёсты дасян уж кутскемын ни. Та нуналъёсы элькун кивалтэтын нылпиослэсь шутэтсконзэс радъянъя ведомствоос куспо ӧрилэн кенешонэз ортчиз. Эскерись ёзъёслэсь алонъёссэс быдэстон понна нимысьтыз уксё чакламын. Табере ужпум интыосысь кивалтӥсьёс бордын. Соос кыл кутыны кулэ дасяськон ужез ӟечлыко радъян понна. Куронъёс лэчытэсь. Соосты быдэсъянэз чакласа возёз федерал торлык. Кивалтэтлэн тӧроезлэсь воштӥсезлэсь ужъёссэ быдэсъясь Наталья Сударикова верамъя, видеоэскерон сӧзнэт ваньмаз ик лагерьёсын вань. Туэ нылпиослы школа бордысь но сьӧрлось 800 лагерьёс ужалозы. Отын тазалыкез юнматон, туризм но мукет ӧръёсъя уж нуозы. Туннэ космонавтикалэн нуналыз. 1961-тӥ арын, 12-тӥ оштолэзе, адями нырысьсэ инсьӧры лобӟиз, музъемез котыртӥз. Котькинлэсь азьло кизилиосты матысен адӟиз Юрий Гагарин. Ар ортчыса та нуналэз пусъён сярысь пуктэт потӥз. Со дырысен космонавтикалэн нуналызы сӥзьыса трос пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра школаын та нуналэ азьвыл радын нылпиос, «Юный техник» кружоке ветлӥсьёс. Соос ас киосынызы лэсьтэм ракета модельёсынызы тодмато. Сперва татчы пуктӥське пенопласт, татчыозь. Центре пуктӥське на и патрон. Даниил Коршунов куатетӥ классын дышетске, кружоке покчи классъёсысен ик ветлыны кутскиз. Пиослэсь таӵе ужен вырыны тунсыкъяськон мылкыдзэс ӝутӥз кружокез нуись Семён Соснов. Ну, ракета со туж интересной, ну, ваньмыз интересной, пиналъёслы со технической вид бере, мон ачим но яратӥсько коть маин технической, пинал дыръя шудса кӧты ӧз тыр, наверно, таре шудэм потэ. Пиослэн быгатонлыкъёссы син азьын, та уже али вамыш лэсьтӥсьёсты соос асьсэос дышетыны, валэктон сётыны быгатозы ини. Татын патрон пуштэ ачиз, и со лобӟе вылэ. Татын пуктӥське парашют. Отын лякиське на и груз. Ку вылэ ини лобӟиз, таиз колпачок поттӥське, и отысь потэ парашют. Со ини ку улэ усе, парашют раскрываське, и ниткасын татын лякиськиз на и со. И озьы плавно усе улань. Пиналъёслэн тунсыкъяськонзы бадӟым, одӥгез гинэ ӝожомытэ, кулэ луись ёзъёс дуно сыло. Но нылпиослэн мылкыдзы усемын ӧвӧл, элькун ӵошатсконъёсын зарни медаль но утӥзы ини, командаен но вормисьёс пӧлы шедьылӥзы. Вань парашютэн, вань лентаен, вань ракетопланъёс, ракетоплан со формаез самолётлэн кадь, но лобӟе со реактивный, микрореактивный двигателен, и вот тани вырӟем дырысеныз кутскыса, музъем вылэ пуксьыны кулэ, со кинлэн кемагес лобалоз. Ну, ваньмыз интыяз луыны кулэ, медаз тӥяськы со, мед пуксёз кызьы каллен, в общем, мед пуксёз. Сыӵе куронъёс пуктӥсько ӵошатсконъёсын. Та модельёслэн но ӟечлыксылы вожвылъяськонъёс дыръя дунъет сётэмын луоз. Малпасько, лобӟом но, нырысь интыос басьтэмын, басьтом дыр. Ну, меда мае ӵутом асьмемыз. Кыӵе удысэн улонзэс герӟалозы та пиос, тодмо ӧвӧл на. Оло, инженеръёс, конструкторъёс луозы. Но азьпал улонзылы соос инъет лэсьтӥзы ини, шуны луоз. Мытэм ужзэс йылаз-пумаз вуттыны, емышсэ дунъяны но солэсь ӟечлыксэ ӝутон бордын тыршыны соос дышемын ни. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь космонавтъёслэн парказы «Первый космический» нимо Россиысь квест ортчоз. Мылкыд карисьёс асьсэды космонавтъёс но тодосчиос радын эскерыны быгатозы. Шудонлэн куд-ог этапъёсаз Россиысь геройёслэн, космонавтъёслэн Сергей Волковлэн но Сергей Рязанскийлэн космос дуннее вуылэмзы сярысь тунсыкозэ тодыны луоз. «Мынам Удмуртие» телекомпания калыклы матыгес луиз, со 21-тӥ кнопкае интыяськиз. 5 час ӵоже журналистъёсынымы кылдытэм программаос, художественной но документальной фильмъёс но иворъёс. Ваньмыз со кабельной телевидениез учкисьёс понна дунтэк. Дасяськон ужъёс 4 ар талэсь азьло кутскемын. Телекомпания вещанилы нимысьтыз ужкагаз, лицензия, кулэ луись туала тӥрлык басьтӥз. Ваньмыз со цифровой возьматонэ выжон вылысь. Туннэ со элькунын улӥсь 70 процентэз улосчиос доры вуэмын. Озьы ик уйнунал ӵоже ужа «Удмуртия» телеканал. Сое учкыны быгато соос, кинлэн кабельной телевидениез пуктэмын. Это наш новый телеканал, который называется «Удмуртия». Он вещает на трёх языках, точно так же, как и наш канал «Моя Удмуртия», который у нас также осуществляет вещание с пятым каналом. Таин ваньмыз. Выль иворъёсын сюжетмес учке туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.